Ayo dulu. Bol, bol. Bagus. Eh, Farah. Alae, langsung bosan we. Di memang lapangan di. Di main lapangan di lapangan.